Hurmətinə oğonəvon, ımruj dekabrə manqi 25, düzü, Çılə şəv 21-ədəye, əmma 25 eqındə be bə şənbə ruj, yəni cəmaət Moskva tikəy qonə şəhəre, qırdə be oston ni. Əmma ımruj 25 dekabr, çəmə yodədə, düz 5 sor bənav, əmə Moskvadə qırdə bimon, Çılə şəvi qeydımon karde, de çəmə yolə alimi Fəxrəddin Abbaszadə. Düz 5 sor bənav be ımruj, manqi 25-ədə. Bəvədə Fəxrəddin məllimi yubiley be, 60 sin be. Ve təəssüf ki, əçəy oxonə yubiley be, ve təəssüf. Və ımrujən əv de əmə ni, ve təəssüf, əçəy 65 sin əbi. Mümkün ni ki, əy bə yod nənəmoniyo. Həqiqətən çəmə milləti kisəku şe, həddən ziyadə hərtərəfinə inkişaf kardə, intellektual be, şəxsiyyət be və təbiəto qıləy lider bə şəxs be. Yəni ki, ım odəm çı Babəki diyədə, Bılabandədə həm moə bə be, həm 25 dekabri, ımon həmə bəlkə əmən simvolike, ımon həmə bə səfe eqıni ki, ım odəm çəmə milləti yolə lideronədə qıləy be. Iştəni sutvoniše, canış barde və de şərəfi ım dınyoku şe, şəhid be. Xıdo bəy rəhmət bıkə. Imruj ide, yəni çikonə sıxanon nıbıvotəmon, əmma hukmən məllimi bə yod dəme lozime. Həmən ki, qıləy şey bıvotəmon, Fəxrəddin məllim iyo zindonədə biyədə Rusiyədə, əçəy tolışi zıvoni qrammatika hozı be. Hozı be, bəvədə de çokə tolışə zoon koməqi ə kitobon əmə nəşrmon karde, əmma təəssüf be ki, vəziyyət jur be ki, ə kitobi təqdimoti təşkil karde bəvədə nıznəmone. Bəçəy qorə ımrujnə ım məclisədə Fəxrəddin məllimiyən movardə ruje və 65 sornə sorəqardiye. Az boştəro ğarz zındəm ki, əçəy ə kitobi, tolışi zıvon qrammatika təqdimot bıkəmon. Yəni ki, ım məclis ve munasib məclis hisob kardəm bə ım təqdimoti qoroş. Həm ide, kitobi təqdimotən bə idi dılə, yəni id bəbe. Im kitob "Tolışə zıvon" təqdim kardəm bə şımə. Im kitob barədə az çiz bıvotım. Fəxrəddin məllimi dayonədə Əvəz məllim heste be, Xıdo bəyən rəhmət bıkə, Sadıxzodə, şəxsən de əy az tanış nəbim. Əmma təəssüf ki, əçəy kitob, iminə kitob, tolışi qrammatika kitob nəşr beədə, əv ıştən nıvindışe ə kitobi. Peşo Fəxrəddin məllim ə kitobi səpe tikəyən ko karde, mükəmməlış karde və qıləyən bölmə, fonetika bölməyən əlavəş karde və iminə kərə ım kitob tolışi tarixədə, tam tolışi qrammatikaye, iminə kərə tolışi tarixədə hozı bə. Iştənən ki, tam tolışi zıvonədəy. İsə inşallah imkan bəbe, ım kitobi həm bə urusi, həm bə co zıvonon tərcümən bəkardemon və nəşrən bəkardemon. İminə kərə isə ım tolışi zıvonədə beşə. Tam qrammatikaye. Və əgəm təqdimoti bu, Fəxrəddin məllimiyən ruh şo bıbu, tolışə xəlqi təbrik kardəm de ım kitobi nəşri. Dı qılə çəmə yolə alim. İqlə diku, Bılaband diku, dı kəsən. Dı kəsiyən tolış milli hərəkətədə məxsusi vırəş heste. Xıdo bəvon rəhmət bıkə, çəvon ruhi şo bıkə. Im idədə mı əminim ki, çəvon ruh şoye. Im kitobonən iyo heste, yəni ki bəpiye ımon bəşmə, Tolış Milli Akademiya ım kitobon nəşr kardə və həvatə bedə, həmin vəsaiton şedən bə co kitobon nəşri, ki bəpiye, yəni məclisi oxoyədə nez be bəzne, yəni səy bəzne. Və bə co kitobon nəşriyən de jıqo vasitə dəstək bəzne be. Təşəkkur bə həmə kəsi. Bəyon heyri bedən, ıştı bəyonən du bedən, vəşedən həmmə kiyon, ıştı kiyon çəşku bedən. Tı nivindəm jıqo dıl, sütdə çəşon ovru bedən. Anə dardon dılədə hiç yox ol, ol bəni bəbe. Hey, anə dardon dılədə hiç yox ol, ol bəni bəbe. Peşo votdəm di bəbe, anə be hol bəni bəbe, mardonən bəji bəbe, ox, jıqo ol, ol bəni bəbe. Hey, jıqo ol, ol bəni bəbe. Həmə xəlğon jiyedən dıştə vomi, dıştə nomi. Oxo ımnu perəson hiç qılə hiç ıştı toni. Tı hələm ov bedəş, əfsus ki bənə ov bə şomi. Nimə mardə, nimə qardə, jıqo ol, ol bəni bəbe. Hey, nimə mardə, nimə qardə, jıqo ol, ol bəni bəbe. Boği səy bonni bəbe, boğ qılə şorbəhi bəbe, don şırəfi bəbe, ox, jıqo ol, ol bəni bəbe. Hey, jıqo ol, ol bəni bəbe. Xəbə səy ıştı həxi, tarsı çiçe, larz çiçe. Xəbə bıstən çəton bıxonə xo ğarz çiçe. Xəbə bıstən çəton miyonədə marz çiçe. Həni vəse xıyə karde, jıqo ol, ol bəni bəbe. Hey, həni vəse xıyə karde, jıqo ol, ol bəni bəbe. Iştıku həmə danə be, ovdonə yurdırnə be, avlodon ımjənə be, ox, jıqo ol, ol bəni bəbe. Hey, jıqo ol, ol bəni bəbe. Çı Atropati Babəki Zərdusi sədo, kıme çı Lankoni Kaspili ki Qadusi sədo, kıme çı Ostoro Masaliyə məxsusi sədo. Bekə boy vanqi tolışi, çı oğul ol bəni bəbe. Hey, bekə boy vanqi tolışi, çı oğul ol bəni bəbe. Oxo yəlusi bəbe, çəş oxo çanəvi bəbe, vətəni soni bəbe, milləti əğloni bəbe. Hey, jıqo lol bəni bəbe, ox, jıqo lol bəni bəbe, jıqo lol bəni bəbe.